Kumbola, muryango wa 23. Kuhenda karakara na hachi. Mstari wa kwanza. Usihale maneno ga wangwa, be ukagatsamusa. Kidza usimuhehere mut'u muthiriri kwa kumwambozera ushahidhi wa ulongo. Usihende maut'u mai kwa kukala at'u anji ndo mahendazho. Kidza ukikala unamboza ushahidhi manenoni, usipinge ujeri kwa kukala at'u anji ndo madzizhohenda. Na chamba unatosa maneno gogosi, usimupendelee masikini bule. Ukiona ng'ombe hedu ndzowe wa mut'u musiyehendzana adzangamika, mutsutse umuhirikire mwenye. Ukimona ndzowe wa hadhuio adzagwa na mizigo na k'adima kuuka, usithuwe kukira bule. Enda ukamwavize, mumurungaraze ye ndzowe. Kala unatosa maneno, p'ore ukamulasha masikini hachiye. Usidzangize-ngize kahi za maneno ga ulongo, kidza usimwalage mut'u asiye dambi, hedu mut'u mwenye hachi. Kwa kukala sindamuonera mbazi kamare mut'u muthiriri dza iye. Usirye kaitsi bule, kwa kukala kaitsi ni kuazia matso enye hekima na kuahendya makalingalinga wo ujeri wa enye hachi. Hatha ukakala ulongo. Musahendere vii ajeni kamare, kwani ninwi nanwi mwakala ajeni kahi za its'i ya Misiri na munamanya ujeni urizho. Mstari wa 10. Malagizo ga siku ya fungahe na mwaka wa fungahe. Kwa miaka mihandahu, rimani mukiguwa thu, ela mwaka wa fungahe, sirimeni bule. Ili yo minda yoye, na ut'u wowosi undiwomera na kuiva mo mundani, musiuvune ili at'u akiya nao mapatire mumo. Na zho vindizhosala, arichireni nyama a tsakani mamarigize. Minda ya mizabibu na ya mizeituni, nayo mundaihenda dza vizho. Hendeni kazi kwa siku tandahu, ela siku ya fungahe, sihendeni kazi bule. Ili ahumiki enu na anyama enu, na ajeni mamuhenderao kazi mapate kuoya nao siku iyo. Haya bai, gagwireni it'o sana gaga nidzigomwambira. Musivoye milungu mingine kamare, hatha kuihadza kwenye, kidza musiihadze. Mstari wa 14. Sherehe t'ahu bomu kahi za mwaka. Mundaniusira sherehe t'ahu kila mwaka. Ya kwandza ni sherehe ya mikahe isiyoongezwa tsatsu. Sherehe hii mundaiusa mwezi wa Abibu, kwa kukala uwo ndio mwezi muriwombolera Misiri. Kahi za sherehe hii, mundarya mikahe isiyoongezwa tsatsu kwa muda wa siku fungahe, kahi za wakathi uriwoikwa, here nirizhomulagiza. P'ore mut'u akadza kihuhu bule ho mavoyoni. Sherehe ya hiri ni sherehe ya mavuno. Sherehe ii mundaiusa wakathi mundihovuna mavuno genu ga kwandza ga kazi za mikono yenu, kulaa mindani mwenu. Na sherehe ya mwisho ni sherehe ya kuvuna vit'u zhosi murizhovirima mindani mwenu na kuvireha mudzini kila mwisho wa mwaka. Na kahi za zizi sherehe t'ahu, alume osi suthi madze mbere za Bwana Mulungu. Musihale milatso ya sadaka, mukailazha hamwenga na mikahe ya kwangizwa tsatsu. Kisha zo nderi za o anyama mundionilazhira here sadaka kahi za sherehe zizo, zisisale bule hatha madzacha. Rehani malumbuko ga mavuno ga kwandza ga minda yenu kahi za nyumba ya Bwana Mulungu kila mwaka. P'ore mukagit'a mwana wa mbuzi kahi za mazia ga mameye. Mstari wa 20. Bwana anaapa malagizo Aisraeli na kuambira maut'u andigoahendera. Vikara Bwana akienderera kunena na Musa akiamba, Lola, mimi nindahuma malaika adze amulongoze, naye andamurinda charoni mwenu, hatha amufishe kuko nirikomutengezera. Bai musirikizeni, na muhende kila aniromwambira. Musimupinge bule, kwa kukala mukimupinga, k'andamusamehe bule. Kwani ut'u wowosi andauhenda kwa dzina rangu mimi. Mukimusirikiza na kugahenda gaga nimwambirago, nindamuhehera na maadui enu osi. Bai malaika wangu akimulongoza hatha mukifika its'i ya Aamori, na Ahiti, na Aperizi, na Akanani, na Ahivi, na Ajebusi, nami nikiausa. P'ore mukaizamira bule yo milungu yao mukaivoya, hedu mukagaiga go maadha gao, ela ibandeni-bandeni hamwenga na nguzo zao. Mukinivoya mimi Bwana Mulungu wenu, nindakihasa chakura chenu, nigahase madzi genu, na nimuhoze makongo genu gosi. K'akuna muche hatha mumwenga kahi za its'i yenu andiyelazha, hedu andiyekala t'asa, kisha nindamuhenda muishi miaka minji haha urumwenguni. Nindaagwiza woga na kazuwali at'u osi mundioheha nao. Maadui a kwenu nindaahenda mamuchimbire. Mukikala munenda, nindatsuha mivu mbere zenu, makaamboza o Ahivi, na Akanani, na Ahiti, kula kahi za yo its'i yao. Ela at'u aa sindaainga malomalo bule, kahi za kiseho cha mwaka mumwenga, size yo its'i ikasala bila at'u, nyama a mvara makamukalira anji zhomu, hatha makakala ni hasara kwenu kaheri. Nindaausa p'ore-p'ore vivi hatha mukale anji, ndo muihale yo its'i. Yo its'i nindiyomup'a indahakana na nyika luhande lwa mwombolero wa dzuwa, mutserero wa dzuwa ko indahakana na bahari ya Kahikahi, kidza indahakana na bahari ya Shamu, na muho wa Yufurati. O enye its'i nindaangiza mikononi mwenu, nanwi mundaainga mwendzaho machimbire mbere zenu. P'ore mukaika vilagane nao hedu na milungu yao. Musaariche makatoa hamwenga nanwi kahi za yo its'i yenu, p'ore makamuhenda mukahenda dambi. Kwani mukiabudu milungu yao, wo muhambo undakala udza